Bơ geh bunuyh nơm nti ta bri Mi a dơi ngơi hăn rƀŭn mbơh ma nau rih Bunong. No way. Gâp gĭt. Nơm nti kađôi, tiến sĩ kađôi Bunong, no way, geh bunuyh dơi mbơh nau rih jêng Bunong. No way. Gâp lah pơh ntu he a nô, gâp rŏng ngăn Bunong he, yơn ma săk gâp tâk nau dja, ri gâp mbơh mbung he. Ăn he kah gĭt mbơh sơm. He tâm lak jêng ngoai, nđâp tơlah ƀai, bơh chok lah nơ he lơi đing ôn nơm a nơm ri. Păng i ji gŭ, păng i dơi hăn. Ri he jêng lah phung chroh. Ăn he geh ma geh văch ma têh, ri gŭ lah đa lĕ, tơlah gâp geh nau a ri. Kơnê̆ sŏk, khua gâp a, gâp ăn sâu bi mật tê nê. Kơnê̆ păng a la. Hê lŏ e Brah Ndu, ôi a. Lor gâp uănh jê̆ tâm nau Brah Ndu ngơi, dăn phung he bĭch măt đăng gâp mbơh sơm. Kon tâm nê Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist Brah Huêng Ueh, mông he gâp mbơh sơm lor kon uănh jê̆ nau May ngơi. May njuăl Brah Huêng Ueh May kơl gâp. Kơl lĕ rngôch phung chroh ăn văch ma têh. Tâm nau gĭt rbăng, nau chroh ma May, hŏ jŏ năm jêh. Lah nau gĭt rbăng mâu geh ôh, nau nê jêng jêr. Ơ Brah Ndu, mông a gâp mbơh sơm gâp dăn nau Brah May kơl hên, jêh kơl gâp nau May ngơi ua tâm ban lĕ. Gâp mbơh sơm lah ueh May, ma lĕ nuih n'hâm tâm moh Brah Yêsu Krist. Amen. Yê ôi a, gâp uănh nti jê̆ tâm nau Brah Huêng Ueh. Nar a geh đăng a, gâp gĭt. Khân may, bi gâp, gâp gŭ dăch bu ranh kăl e. Lĕ nau vay bu ranh he Bunong he i nau vay. Nih gĭt i nê ma lah kăp lah, păng lah Bunong he, păng kan nau vay Bunong. Lah mâu gĭt nê păng mâu ri Bunong yơh. Mah ndơ Bunong he i kăng ngăn kăl e tât nau rih he. Ndơ ƀaƀă. Mâu năk ôh, du ntil nau i kăng ngăn i nau vay tâm Bunong, tâm Bunong, bu rih tâm bunuyh he. Mah ndơ nau vay nê, he gĭt đăng. Kơ ôp mông he, he gĭt đăng. He gĭt đăng nau vay nê. Aƀaơ gâp ăn ngơi tê a. Ăn play ngơi. Nau khă Brah Huêng Ueh. Jêng tâm Kôranh Brah păng geh. Từ he Bunong lah geh đăng. Mah ndơ nau khă tâm nau vay he Bunong i kăng. Kôranh Brah nê gŭ minh klăp mâu gĭt đăng. Kon Yôn. Khă kon Yôn. Ndơ ƀaƀă ndơ he khă kon Yôn mâu dơi. Lah ma ngơi mhĭk ma păng ri. Păng ôk ma khĕt ro. Khĕt păng nơm i tơm kon Yôn ri. Păng mui chang ri, păng ôk. Ok. Khă kon Yôn nê oh nô kônh wa. Ndĭn sa lah ƀai mbơ̆ kơ a khĕt. Yôn mbơ̆ kơ nê sĭt a kon yơ kơ bri. Ban đầu bu sŏk gâp i kon tâk pô kơ yơ hăn lih. Hăn lih, hăn nkra, hăn mbơh sơm, ma lah hăn răk nau vay brah mhĭk kăl e. Bah bhai ro nui ri mâu gĭt ôh, he kăl e tâng brah mhĭk. Nê nau vay hăn nô. Bah bhai ro. Tơlah he ngai yơh, bunuyh he ƀar mot ngai yơh, ngai yơh, nteh mbơ̆ kơ tơ jêt la. Nteh mbơ̆ kơ tơ. I kon brei yơh, nơk nê ji kon nê, mui cha, mui kăm ơm. Lah păng gĭt nau i lăn păng nteh ri păng ten nê yŭ. Kuăl gâp a. Ten nê yŭ. Tâm tang nê mbơ̆ nê ten nê yŭ păng. Khơm may tưp may klăp mbơ̆ may gâp lah păng. Păng sĭt Yôn mbơ̆ nê. Khơm gâp ta gâp lĕ lăn têh pơr mbu ngai njŭl ndrĕng may ten yŭ. Khơm may klăp may dăng a gâp. Lih ma may sŭr kra ia kra tê ta. Bah bhai, ma măt gâp sao ro nê. Nê nau vay bu nôi. Khă Yôn mâu dơi ôh nau vay. Thậm chí tât khĕt bunuyh i khă Yôn ri, mê̆ mbơ̆ ri hăn kuh đăng bunuyh i lah ri. Ri ƀă, kônh jai ƀă. Hăn kuh đăng bunuyh i lah ri. Ri ƀă lêng lah kơ ƀă. Khĕt nih ri yơ jêng khă Yôn ri. Hăn kuh ri bunuyh i lah i ngơi mhĭk ri. Khĕt mơ mơ. Yê nar a, nô kơ kônh ta ƀă, nô, Brah Ndu ngơi tâm rơsut Galati. Bôk nau kơ ta pă ôi a jêng nau khă Brah Huêng Ueh. He njrăng. He uănh tâm rơsut Galati, nkô̆ 5 trong 13 tât trong 17. Nkô̆ 5. Trong 13 tât trong 17. Pơlah tê a. Hơi phung oh nô, bu kuăl jêh may ma kon me. Bu kuăl jêh khân may jêng kon me. Ƀiălah dơi ăn kon me jêng trong ăn ma khân may gŭ tĭng nâm rnglay săk. Gŭ tĭng nâm rnglay săk ôh. Lah gŭ tĭng nâm rnglay săk ôh. Ƀiălah ma nuih n'hâm rŏng ăn khân may jêng oh mon răng khân may nơm. Trong 14. Yorlah lĕ rngôch nau vay geh nau ăn nanê̆ pô a, rŏng hŏm ma phung chiao meng tâm ban ma ay may nơm. Ƀiălah tơlah may tâm kăk tâm rvăn ndrăng phung khân may, njrăng hŏm klach lah phung a mra ƀư rai, ma ƀư roh rai phung êng. Trong 16. Ƀiălah gâp lah pô a: Hăn sŏng hŏm tĭng nâm Brah Huêng Ueh, jêh ri khân may mâu mra ƀư tĭng nâm rnglay săk ŭch ôh. Trong 17. Yorlah rnglay săk geh nau ŭch êng ngăn đah Brah Huêng Ueh. Brah Huêng Ueh geh nau ŭch êng ngăn đah rnglay săk ŭch. Yorlah bar ntil nau nây tâm rdâng, pô ri khân may mâu dơi ôh, mâu dơi ƀư ôh tĭng nâm nau khân may ŭch. Ntil ngoai. Nĕ jêng lah nau rêh rnglay săk đah nau rêh Brah Huêng Ueh. Nau rêh rnglay săk ŭch êng. Nau rêh Brah Huêng Ueh ŭch êng. Jêh ri tơlah he phung chroh ma Brah Ndu, he mâu dơi ƀư tĭng nau he nơm ŭch ôh, he ƀư tĭng nâm Brah Huêng Ueh ŭch. Jêh ri ma păng mâu geh nau i vơp hăn. Jêh ăp bunuyh sŏk nau nti a. Rê̆ Kôranh Brah lah. Mian ƀư dơi tĭng rnglay săk ŭch ƀư, Brah Huêng Ueh lah tih. Rnglay săk ŭch ƀư nê.